Mark a tumpi 1. Baptisma petu Johan thusimnak. Pathian Fapa Jesuh Khrih ih Thuthang Ṭha cun hiti in a si: A thawknak ah profet Isaiah in, "Pathian in na hmaiah ka palai ka thlah ding, na hrang ih lamzin sialtu dingah." Mi pakhat cu ramṭhing ah a au ih, "Bawipa ih hrangah lamzin sial uh, a fehnak ding lamzin kha dingter uh," a ti, tiah a ngan. Curuangah Johan cu ramṭhing ihsin a ra ih baptisma a pek hai ih thu tla a sim phah vivo. Mipi pawl kha, "Nan sualnak sir uhla baptisma lak uh, cuticun Pathian in nan sualnak a lo ngaithiam ding," tiah a ti. Johan cu kalauk hmul ih tahmi hnipuan a hruk ih a tai ah savun taikap a kap. A rawl eimi cu kharbok le hramlak khuaitizu an si. "Kei cu tidai in baptisma ka lo pek, asinain anih cun Thlarau Thianghlim in baptisma a lo pek hai ding," tiah a ti. Mipi hnenah, "Ka dung ih a ra dingmi pa cu keimah hnakin a nasa sawn a si. Kun tahrat in a kedam hri phoihsaktu ding hmanah kei cu ka tlak lo." Jesuh baptisma le hniksaknak. Cuih hnu reilote ah Galilee peng Nazareth khua ihsin Jesuh cu a ra ih Jordan tiva ah Johan in baptisma a rak pek. Jesuh cun ti sung ihsin a hung suak ve tein van a ong awk ih Thlarau cu thuro bangin a par ih a rung fu kha a hmu. Van ihsin aw pakhat a rung thang ih, "Nangmah cu ka duhdawtmi ka Fapa na si, na parah ka lung a kim ngaingai," tiah a rung ti. Hmakhatte ah Jesuh cu ramṭhing ah Thlarau in a fehter ih, cutawkah ni 40 a um ih Satan in a hniksak. Ramsa pawl thawn a um, asinain vancungmi pawl in an rung tuamhlawm. Jesuh in ngakaitu palai a ko. Johan kha thawng ih a tlak hnuah Jesuh cu Galilee ah a feh ih Pathian ih Thuthang Ṭha a sim. "Tikcu a kim zo ih Pathian uknak a nai zo. Nan sualnak pawl sir uhla Thuthang Ṭha cu zum uh," tiah a ti. Jesuh cu Galilee tili kap ih a feh laiah ngakaitu pahnih, Simon le a nau Andrew kha sur in nga an kai rero laifang a hmu. Jesuh in an hnenah, "I thlun uhla milai kaitu ah ka lo tuah ding," a ti. Hmakhatte ah an sur an tan ih amah cu an thlun. Hla deuh a va feh ih Zebedi ih fapa Jeim le Johan te unau hnih a hmu. Anmah cu an lawng sungah an um ih an sur an thlon rero. Jesuh in a hmu ve tein an pahnih in a ko. Cuticun a pa Zebedi le a hlawhfa pawl cu lawng sungah cun an tan ih Jesuh cu an thlun. Khuasia polhmi. Jesuh le a dungthluntu pawl cu Kapernaum khua ah an ra ih a thaisun Sabbath ni ah Jesuh cu pumkhawmnak inn sinakok ah a feh ih thu a zirh. A thuzirh dan a theihtu pawl cu an mang a bang ngaingai, ziangahtile danthiam pawl vek a si lo, anih cu thuneih zetin a zirh a si. Cuih caan ah khuasia ih a polhmi mipa pakhat cu sinakok ah cun a ra ih, "Nazareth mi Jesuh, ziangso kannih in hei kanmah siatsuah dingah maw na ra? Zo na si ti kan lo thei. Pathian ih thlahmi mi thianghlim na si," tiah a au ciamco. Jesuh in khuasia cu, "Dai tein um aw, khapa sung ihsin suak aw," tiah thu a pek. Khuasia in cupa cu nasa zetin a thing ih ring zetin a auter hnuah a suak. Mipi cu an mang a bang ngaingai ih pakhat le pakhat, "Ziangvek thu so a si? Zirhnak thar phunkhat maw a si? Hi pa hi khuasia parah thu a nei ih suak uh a ti le an suak fawn," tiah an ti aw. Cuticun Jesuh thuhla cu Galilee peng khuazakip ah zamrang tein a thang. Jesuh in mipi tampi a damter. Jesuh le a dungthluntu pawl cu Jeim le Johan tel in sinakok ihsin an feh ih Simon le Andru inn lam pan in an feh. Simon ih pizawn kha khurnat in a na ih a tho thei lo. Jesuh a thleng vetein a nat thuhla cu an sim. Mina hnenah cun a feh ih a kut a kai ih a thawhter. A khurnat cu a reh lohli ih anmah a tuamhlawm thei. Ni a tlak ih zanlam a si tikah mipi in mina hmuahhmuah le khuasia ih polhmi pawl kha Jesuh hnenah an ratpi. Cuih khua ih mi hmuahhmuah cun cuih inn hmaiah cun an ra tongkhawm aw ṭheh. Jesuh in an natnak phunphun kha a damter ih an sungih khuasia pawl tla a dawisuak ṭheh. Khuasia pawl cu kam khatte hmanh a ṭongter lo, ziangahtile zo a si ti kha an thei. Galilee ah Jesuh thu a sim. A thaizing zingthlapi nisuah hlanah Jesuh cu a tho ih inn ihsin a suak. Hnarphaw ah a suak ih mi um lonak ah thla a cam. Asinain Simon le a rualpi pawl cun amah hawl ah an feh ih an va hmuh tikah a hnenah, "Mi hmuahhmuah in an lo hawl," tiah an sim. Asinain Jesuh in, "Hi kiangkap khua pawl khalah ka feh vivo ding, an hnenah thu ka sim ve ding, ziangahtile cucu ka rat hnawhsanmi a si," tiah a ti. Curuangah Galilee peng pumpuluk tlawng in sinakok ah thu a sim vivo ih khuasia pawl a dawisuak vivo a si. Jesuh in mi pakhat a damter. Pharnat in a nami pa pakhat cu Jesuh hnenah a ra ih a khukbil in, "Na duh a si ahcun i thiangter thei ko," tiah bomhnak a dil. Jesuh cun a zaangfah ngaingai ih a khuk in a hei dong hnuah a tham ih, "Ka lo thiangter duh zet a si, thiang thlang aw," tiah a ti. Hmakhatte ah a pharnat cu a dam ih a thiang. Cule Jesuh in cupa cu a fehter ih fek tein thu a tiam. "Ngai aw, hi thu hi zohman na sim lo pei. Puithiam hnenah va feh vurvi awla rak lo zoh seh. Cule mi hmuahhmuah in a dam a si ti an lo theihnak dingah Moses thupekmi vekin thawinak va pe aw," tiah fek tein thu a tiam. Asinain cupa cu a feh ih a damnak thu cu hmunkip ah a than vivo. Cuih thu a rel tam tuk ruangah Jesuh cu khua sungah mi hmuh ngan in a feh thei nawn lo. Hnarphaw fianghrial sawn ah amah lawng a um ih cutawkah hmunkip ihsin mi in an ra pan. Mark a tumpi pakhat.